Kitabu cha Joshua, muryango wa hiri. Apelelezi manahumwa kwenda Jeriko. Bai, Joshua mwana wa Nuni akihuma apelelezi airi kisiri kula Shitimu, akiamba, "Endani mukaipeleleze yo its'i, hasa mudzi wa Jeriko." Bai o at'u machenda ko mudzini, na machendangira nyumbani mwa malaya ariyekala anaifwa Rahabu, makilala kuko. At'u makimwamba muthawali wa Jeriko makiamba, "Lola, kuna Aiziraeli madziokudza mumu usiku maipeleleze ii its'i." K'ona muthawali wa Jeriko akihuma at'u kwa Rahabu, makimwamba, "Amboze arya at'u madziokudza mwako nyumbani, kwani madzire ili maipeleleze ii its'i yosi." Ela ye mwanamuche were adzaahala o anaalume airi, akiafitsa, akiamba, "O anaalume be makudza kwangu jeri, ela mino simanyire kala madzambolahi. Kiza kirihokala kinagitana, wakathi wa kufunga wo muv̱irya, o anaalume makimbola, nako marikokwenda mino sikumanya. Athuweni malo nanwi mundaagwira." Ela were adzakweza darini na kuazia na miguwa ya katani ariyokala adzaihandika ko darini. K'uzhona zho, o at'u makimbola kuathuwa o apelelezi, kira na yo ngira yenda vivuko zha Jorodani. O athuwi marihombola thu, wo muv̱irya ukifungwa kaheri. Kabila o apelelezi k'amadzangira ndazini, Rahabu waendera ko dzulu darini, akiambira, "Ninamanya kukala Bwana wamup'a ii its'i. Fudzagwirwa ni woga munji mbere zenu, na o at'u osi makalao mumu magwirwa ni mukanda mbere zenu. Mana fwasikira zho Bwana arizhov̱urusha bahari ya Shamu mbere zenu, murihokala mudzambola Misiri, na zho murizhoahenda o athawali airi a Aamori, Sihoni na Ogi. Ao were mako kuvuka Jorodani, nanwi mukiangamiza tsetsetse. Bai kudzasikira vizho, fukigomwa ni nguvu kamare, k'ana mut'u hatha mumwenga ariyesala na nguvu kwa ut'u wenu. Mana Bwana Mulungu wenu nde Mulungu kuko dzulu mulunguni, na haha ts'ini dhuniani. Vikara, nilahirani kwa Bwana kwa kukala nidzakala na mbazi nanwi, ninwi nanwi mundakala na mbazi na nyumba ya baba. Nip'ani muv̱ano wa uhakika kukala k'amundaalaga baba na mama, na ndugu zangu akiche na akilume, na adamu osi mario nao. Kidza mundathizha maroho gehu." O anaalume makimwamba, "H'aya uzima wehu kwa uzima wenu, andiyevikosa na afe, mukikala k'amundahusema. Bwana andihohup'a its'i ii, hundamuhendera udzo kwa uaminifu." Bai Rahabu akiamboza na dirishani, akiatharamusha na lugwe, kwa kukala nyumbaye were idzagwirana na ukuta wa wo mudzi. Vikara wakathi arihokala k'adzatharamusha waambira, "Endani mukazame ko mirimani, p'ore o mamuthuwao makagot'ana nanwi. Kalani kuko kwa siku t'ahu, muhaka o mamuthuwao mauye. Badaye munadima kwenda kwenu." Anaalume makimwamba, "Kulaha kwehu hudzikokulahira uwe, k'akundahugwira bule kala haho hundihoyangira its'i ii, k'undafunga lulu lugwe luthune ho dirishani undihohutharamushira, na kuakundzumanya babayo na mameyo na nduguzo a kilume na adamu osi a babayo nyumbani mwako. Mut'u yeyosi andiyembola ndze ya nyumbayo, milatso indakala dzuluze mwenye. Siswi fundakala k'afuna makosa, ela fukimugut'a mut'u yeyosi andiyekala hamwenga nawe nyumbani mwako, milatso indakala dzuluze. Ela ukimwambiriza mut'u yeyosi dzulu za gaga maut'u fudzigogahenda, kulaha kwehu hurikokulahira uwe k'akundahugwira bule." Rahabu akiamba, "Navikale here mudzizhonena." Gonya akiaricha machenda, naye akihala lo lugwe luthune, akilufunga ho dirishani. Bai, marihorichana na Rahabu, makwenda hatha ko murimani, machendakala kuko kwa muda siku t'ahu, muhaka o at'u mariokala manaathuwa makiuya. Athuwi mabuga ngira yosi ela k'amaaonere bule. K'ona o anaalume airi makitharamuka kula ko mirimani, makivuka wo muho, machenda kwa Joshua mwana wa Nuni, machendamuthalira maut'u gosi garigokala gaapata. Makimwamba Joshua, "Jeri ye Bwana adzayangiza its'i yosi mikononi mwehu, kidza o maishio mumo magwirwa ni mukanda mbere zehu." Ni hayo tu.